Мордовиялӧн Подлесная Тавла сиктын кольӧм вося гожӧмнас снимайтісны «Школа Бабы Яги» мойд. Уджалісны Россияса нималана артистъяс, а снимайтан котырлы отсасисны и Мордовияысь волонтёръяс. И со Саранскын «Россия» кинотеатрын артмис петкӧдлыны фильмлысь пелькӧдтӧм, помӧдз на вайӧдтӧм юкӧн. Медводдзаяс лыдын мойд видзӧдісны школаын велӧдчысьяс. Мый налы воліс сьӧлӧм вылас, медъёна висьталасны асьныс челядь. Ӧтув кино снимайтӧм йылысь сёрнитісны Мордовияӧн веськӧдлысь Артём Здунов, Мордовияын чужлӧм Россияса заслуженнӧй артист Станислав Дужников да продюсер Алла Каргина. Сёрниыс муніс некымын уджтас йылысь, мый вӧчӧны республикаын. И со экран вылын «Школа Бабы Яги» фильмлӧн пелькӧдтӧм на вариант. Та мойдсӧ снимайтісны кольӧм во гожӧмнас. Сы вылын уджаліс кино вӧчысьяслӧн кык ыджыд котыр. А медводдзаяс пиысь видзӧдны мойвиис Саранск карса школаясын велӧдчысьяслы. Мы хотим услышать мнение детей, что же им может... Ми кӧсъям тӧдмавны челядьсянь, мый налы, гашкӧ, лои гӧгӧрвотӧм или эз во сьӧлӧм выланыс. Ми вермам весиг мыйкӧ содтӧд снимайтны и мӧд нога шыӧдны. Медшӧрыс, тайӧ мойдсӧ вермасны видзӧдны челядь 6 арӧссянь. И ми кӧсъям, мед зонпоснилы видзӧдіганыс вӧлі лӧсьыд да кокньыд, мед найӧ ставсӧ гӧгӧрвоисны. Фильм снимайтӧм — тайӧ ыджыд котыра удж. Медым сійӧ бура вӧчны, колӧ ставлы ӧтвылысь мырсьыны. Видзӧдысьяс пӧвстын вӧліны и отсасьысьяс, кодъяс пырӧдчисны уджӧ. Мне выпала такая функция, как ассистент режиссёра. Меным мойвиис уджавны режиссёрлӧн отсасьысьӧн. Медводз тайӧ вӧлі гӧгӧрвотӧм, ме неуна полышті, но миян вӧлі зэв бур режиссёр. Та вӧсна ставыс лючки-бура артмис. Ме пасъялі став фильмса серпасторъяс да уджалі кинохлопушкаӧн. Экран вылысь челядь видзӧдісны мойдсӧ бура монтируйтӧг, спецэффектъястӧг да бура шыӧдтӧмкӧд, но та вылӧ видзӧдтӧг школаын велӧдчысьяс фильм донъялісны зэв вылӧ. Мне очень понравился данный фильм. Меным зэв ёна сьӧлӧм вылӧ воис тайӧ фильмыс, и буретш сы вӧсна, мый петкӧдлісны черновӧй вариант. Вӧлі зэв лӧсьыд видзӧдны, кыдзи уджалӧ снимайтан котыр, и бур, мый позис казявны ворсысьяслысь ловъя эмоцияяс. Очень рада, что нас позвали на данный показ фильма. Меным зэв долыд, мый менӧ корисны тайӧ мойдсӧ видзӧдны. Ме гордитча, мый снимайтісны сійӧс менам чужанінын, Мордовияын. Зэв бур. А ыджыд экран вылысь регыд нин позяс видзӧдны нӧшта ӧти фильм, мый снимайтісны Мордовияын. Тайӧ ыджыд детектив сяма удж нималана скульптор Степан Эрзя йылысь. Ворсісны киноын быдӧнлы тӧдса актёръяс. А снимайтӧмыс муніс Подлесная Тавла сиктын, кыдзи и «Школа Бабы Яги» мойд.